Păng mâm kon sau păng, sau lŏ ăn lĕ ngui ăn nô he, geh măt nê, đa đăng tâ kăn. Nar a năk geh măt nê, rnăk sa păng gra nau rƀŭn, nau bu sam. Geh lah tâm ban nây lŏ ăn Kôranh Brah ăn nau ăn năk đăm băn. Ăp năm he, găn đăng tâm du năm. Geh nar a he wơt dơn, truh nar Brah Yêsu jŭr deh. Nê găn Brah Ndu gŭ ndrel ăp năm he, ăn he. Ăp nui hăm, jêng wơt dơn Brah Ndu. Ăn găn Brah Ndu gŭ ndrel ăp nui hăm he. Nê găn đăng nau nui jêng he. Tâm năm pa kai, nar pa kai. Ăp kăn nau jut jêr lah, ăp kăn nau geh nau găn. He, rôt. Jao lĕ nau nai Brah Ndu. Tâm ndrôm sămƀŭt, nau Brah Ndu ngai lah, tâm Phêrô jê̆t prăm tâm păk. Jao hŏm lĕ nau lŏ dlăng khân may nơm ma Păng, geh lah Păng ma tơm nhai khân may. Jêng lah, ay nên nau Brah Ndu, gah ma gâp ndrel nau he, ngăn đăng tâm rơh jêng he proi, geh ăp nau jut jêr, geh lah jao ma Brah Ndu, Brah Ndu ăn, lĕ nau jut jêr he, Păng măt nê he, Păng ndrel, nau 144, geh nau mprơ. Nê, bê jêh mi nau mprơ nây. Ngăn phung he Kôranh Brah ta jêng. He rom păng ma nau răm. Ăn lĕ ngui bu nui, dơn Yêsu Krist, yor lah Păng rŏng ma he, yor lah Păng rŏng ma he, yor lah, yor lah Păng rŏng ma he. Ma ngăn phung he Kôranh Brah ta jêng. Mra tâm nê Păng tŭ năm, tŭ gŭ tâm yô̆, dak tŭ tâm pin, ăn lĕ rngôch bri gĭt Păng, ăn lĕ rngôch bri gĭt Păng, ăn lĕ, ăn lĕ rngôch bri gĭt Păng. Ma ngăn phung he nơm tâm chuai tăn. Păng Kon Brah Ndu nê ngăn, Păng ăn nau ri, Păng jao săk Păng. Yor nây he chro ma Păng, yor nây he chro ma Păng. Yor nây, yor nây he chro ma Păng. Yêsu jêng Kôranh ma phung chroh. Knŏng dôih Păng jêng Kôranh, Păng jêng Kôranh tơhlan, ăn ŭch brah ngih. Păng jêng Kôranh ma trôk, ma neh ntu, Kôranh nau rêh jêh ri nau gĭt. Yêsu jêng nơm tâm klah he. Kôranh nơm tâm klah he, ăn he geh nau rêh, mâu geh nơm êng klah he. Tâm mong aơ, phung kon, si mong na, si hăn tâm ngih vâl jan di, si hăn păng ŭch nkra nau kah gĭt nau May sŭt seh nô, ndrel ma rnăk sa khân păng tâm du năm rlau jêh lor răng hên mŭt tâm mong rƀŭn bơh kơi, ăn tâm May gŭ ndrel tâm phung hên, ăn geh nau đăp mpăn, kon lah ueh ma rngôch nau kon dăn tâm moh May pe Brah Yêsu Krist. Amen. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch dâng tâm phung chroh he, tâm phung kan, tâm Kôranh Brah, tâm ngih Brah. Jêh ri nây ntai bơh geh dơi tât răng năm mbơh sơm maak Nôel, tâm năm 2025, tâm rnăk sa gâp nar aơ. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh đŏng khân ay dơi răng răn, ndrel maak. Yor ri hên gâp mâu geh đŏng nau êng, nau nkoch bri, hên maak tâm Kôranh Brah, yor Kôranh Brah ăn hên hŏ găn tâm bơh khay 1 tât tâm khay 12, nđâp lah nau găn jik jêr, nau tuh ji yor rganh ăp bơh kƀah, mâu lah ăp nau geh găn, ăt Hôm Brah Ndu yô̆, jêh ri kơl hên đăng lĕ oh kon năk nor, jêng lah êng êng tơ gŭ đăng khân păng, năm bu kon sau gâp bar, he gŭ ngơi đăng Kôranh Brah ăn tâm năm, lah ueh Brah Ndu nây jêng lah hên saơ nau Brah Ndu ăn ta năk khân ih, kơl nau mbơh sơm ma hên, jêng nđâp lah nđâp oh kon năk nor êng êng tơ gŭ đăng, yor lah năm a jêng lah hên maak tâm Kôranh Brah, yor lah maak ma lĕ rngôch đăng tâm phung chroh he, tâm ngih Brah he, ta bri mi a, yor ri ma lĕ rngôch đăng năm nây tâm phung kan, ngưng kan tâm ngih Brah, khân ih dơi maak ndrel tâm rnăk nor, hên a hi lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch gâp geh ngơi, tât tơlê bar pơ bri dơm. Nchê ba ăn keh nơm hoi tâm lă ueh Kôranh Brah. Biar na lă ueh đăng khân ih lă oh kai si kônh yơ si oh nô. Răng tâm năk sa hên, kơt ndrel Nôel. Si ngoai ta hên maak ngăn, hên geh Kôranh Brah. Ngăn đăng tâm hên ê bơh ê bôk năm tât khân ih kơl nau mbơh sơm. Tâm năk sa ta, ih geh nau găn samơ đăng. Ê anh tu hay, tu lang, tu năm, tu lŭ biar pe ta plơ̆ đăng ngih tu si, ta ê anh tu hay. Tâm oh kon anh ta jêng lah oh sep ta hăt pe nĕ đăng tâm khay puăn ta. Đăng geh nau găn lah geh Brah Ndu ta ăp nâng mĭn lah. Anh yang ma prah ta he, ma prăk ma rel, ma prăk ma ndơ ta. Hên ta jêng lah môi na ka bah nau mbơh sơm. Gŭ ngơi đah Kôranh Brah ăp ntil nau geh găn. Tât nar dôl ta hên maak hên geh Kôranh Brah kơl đăng hên găn lĕ nar lăng uănh nê hên kâp nau maak mŭk. Tâm năk sa anh ta. Jêng lah bơh rĭng ơm năm tĕ me chay đăng bơh geh. Mên đăng bơh geh Nôel tâm năk sa hên. Năm tơ mên đăng bơh geh. Jêng lah pa biar năm bơh hŏm geh jê̆ tâm năk sa. Jêh mên pa. Jêng lah păng tâm khay tơ hiu i ôr pa ăn. Lơ tay jê̆t ngơi ma lôh tay. Tâm năk sa anh, tâm kan ê tâm mbơh sơm ăp ngăn đăng ê tâm năk sa oh kon ê tâm. Ê tâm kon anh mên ta nôk rê ê rơh ê năm đăng anh lô đăp pa kay nĕ nau ê bơh ê oh hên pa klo tê nê anh lăk dơ. Nhĭm pa he. Dăn nau yô̆ pra tê anh mê ê, mê iăt nau ê. Mê dăn nau yô̆ đah anh blau pa anh ôn lah. Ta Kôranh Brah ê khay, păng pa anh tâm rơdâng. Tâm kon anh ê mên, anh lah pa ma. Gơnh jroi rbŭn, gơnh jroi mbơh sơm ta dăn đah Kôranh Brah. Lah pa leo rê ôr kon pa, pa wa, pa jroi he ta. Jêng lah nau nkhôm tâm pa geh ta. Lah pa tĕng ndŭ nkhŏng phê pa anh bŭ ueh bŭt rngot pa anh tâm kon anh mên. Dăn kan ê kon mbơh sơm ăp. Ma năk sa pa Kôranh Brah kơl păng ăn păng tê rê jrah he păng. Păng jêh lô tâm kon anh mên. Dăn kơl nau kônh ma kơl mbơh sơm ăp tâm kon anh mên. Hên ê tơ pŭ mbra sa ranh. Ma kon lah ma kon lah jrah. Ê tâm tay oh kon ê ma âm quy ueh gĭt nau bla mên bŭ geh. Ê tâm anh mên, dăn yô̆ đah Kôranh Brah tâm. Tâm kan ê kon mbơh sơm ăp tâm năk sa. Kan mbơh sơm ăp hên dê mê chay nĕ. Ê kon, nhĕ măt ê bơh ê nau ngơi, pa tĭl ê nau ê bơh ueh, pa tĭl. Anh quay, anh đi lẹ, anh tŭt tŭt, anh blau dăp, blau nkra, blau rŭm, blau rhan, anh sa ê, lau ê tŭ bông geh, pa anh lau. Tâm năk sa kon, anh lau. Blau ê bơh. Dăn kan ê kon mbơh sơm, thầy hơi, geh nau păng, đăng ê kon, păng dô nă, nang, jêng ngai chay nă. Ăn păng plơm măt ta rong kon păng tâm năk sa. Lah ma lah êng ta bơh kơ hên pa êng đeh êng ngơi. Lah bơh ngơi bơh kơl a nau kơl mbơh sơm êng năk tâm năk sa. Tâm kan ê kơl mbơh sơm ăp. Văt ri a dŭt đăng tâm năk rbŭn mbơh sơm jêh ti. Jroi a kon ơ, jroi a kon ơ, ma kon ơ ăn păng. Lah ueh Brah Ndu, tâm ê kơl mbơh sơm ăp năk sa êng. Hên ăp lah lĕ ndơ hơi ta. Ăn hên găn lĕ hên kâp nau maak. Tâm Kôranh Brah mŭt geh nau hên rnam. Bơh ê ntơm ê khay ngơi lăp si đăp tâm Brah Ndu kơl hên ăn. Nâm lơn đăng, rĭng lơn đăng, nau rbŭn nau rgum tâm Kôranh Brah, tâm oh kon anh, tâm kon sau anh, tâm năk sa anh. Hơi anh dê jă khân ay kơl nâm mbơh sơm. Hơi ntai hơi quên, jêng lah khay 12 tât đŏng gơi ntai. Hên năp oh ơm geh sa chau. Khân ay kơl mbơh sơm đŏng anh dê geh pa hơi. Hiu i sai, ta gĭt rƀŭn, gĭt ƀư, anh gĭt ơm, pa hơi lŏ lah chrah kon đŏng lŏ lah Brah hơi. Yang pa, bol mi đŏng nă hơi lah. Ntai bol mi si kau, nau sŏ ur sŏ sai kan ta. Dăn ay kơl mbơh sơm tâm oh kon anh nă têt ngai. Việt Nam, bu kan, bu at, mê Nhi, oh anh mê Na. Năl lăn tâm i nam, i ndưm ol, ta i pa. Khân ay kơl mbơh sơm ăp tâm rnăk sa anh, ăn geh nau đăp mpăn. Kon sau anh dơn jê mê răng ti. Kon sau anh nă puăn. Jê sau ti anh nă. Hơi anh lah gĭt lĕ i mê bư ngoch. Ntơm i ta bu nâm hơi ta i geh nau pa ƀa nă, anh lah ay jă nâm tay kơl mbơh sơm yơ. Nkra tâm rnăk sa ay nă. Lăn pa jêng đê, jêng đê, ƀơ ƀa hôm, lăn lăp ndơ phen nă tâm rngok tê pa nă, hơi nă. Gĭt tiang, gĭt leo, gĭt ƀư Brah, năm tơ lăp tay nă lah Brah. Kon a pa wang tê lô, anh rpăt pa men nă. Anh sa nă rpăt, ƀơ kon nă, anh nă kon lơ tê nă, ƀơ kon i jo hên hơi nă. Hơi anh jê tâm kon klai nă, hơi tâm sau anh geh, hơi tâm sum hăt, hơi lah Brah nă lah tăp pa sum hăt ƀơ jêng nă. Lăp rvơt rvơt nă, pa nă anh tŭt rngot nâng tâm sau anh nă. Nă anh măt anh rbai, mi ăn mê bơh lôh ndŭl mê, mi ăn sum hăt ơi khang yor nam, anh đa mi ăn rƀŭn rgum. Ueh nơh Brah Ndu ngơi, ntai mơi, ntai mpra, mi ueh oh phe rak ba, klah kon sau, hai mơ roh rak klek, anh ƀư maak. Lah mi ăn mơi mpra nă, anh maak kon sau mê nă, nâng anh đăm tâm kon sau anh. Bơ hên i ô che đăng rup lơn tay, hên dăn yô̆ lah Kôranh Brah đŏng, dăn yô̆ đŏng i phung chroh, hên dăn kơl mbơh sơm Kôranh Brah lăp tâm hên, ăp lah săk hên ranh. Nau săt nau rêh nau tâm rklaih tâm Kôranh Brah. Dôl gŭ rêh dơi âk ntil geh găn ji kuet, dơi ăn hên găn lĕ rngôch, hên kâp nau maak. Anh lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch oh klai. Hên ƀư ơm geh ndơ i lah sông sa i geh mâu kah mâu ueh. Anh geh mâu geh i nau mbơh sơm mâu, i nau ơm gĭt i kah, ơm gĭt i blau ơm hơi anh mĭn. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch khân ay răng ran rnăk sa hên ta sŏ jan kơt ơm. Ơm geh el, mẹ tức là sông sa chơ lah. Geh mong ra ri êng dăn gŏch ta đê, tâm rnăk sa gâp dăn khân ay kơl mbơh sơm. Ji lơn tâm rnăk sa nă, ji. Tâm du năm rlau găn jêng lah âk geh nau tât găn đŏng tâm rnăk sa êng, jêng lah tâm mbơ̆ Randy, ji tâm gâp nơm đŏng, ji tâm mbơ̆ Randy nă he prao nă, ji păng geh nau ji nă, ji hên phanh ao nă, ji păng geh bị ung thư nă đŏng, ji hên gŭ ta bệnh viện nă bar pơh. Ji ăp he săm ôi nă đŏng, ji âk geh nau rlong uănh tâm rnăk sa, ji ăp năm ƀa geh lah i du năm dơm lah i uăt. Ji ăp năm mĭn geh, geh tât nĕ gâp nơm, geh tât nĕ păng geh. Jêng lah âk geh nau rlong uănh yor lah nau hên rđơ̆ rdja, nau hên rpăn mbơh sơm, hên ngai đah Kôranh Brah hơi gâp lah. Ji Kôranh Brah ŭch ăn hên geh ma âk geh nau tât, geh hên dăch lơn, êp lơn, ji sroh lơn. Ji tâm hên lah tâm nglay săk nă ji âk geh nau wăt đŏng. Jêng lah tâm huêng nă ŭch ăn, nhŏng lah ŭch ngăn pa nhŏng lah geh ma hăn nĕ, jêng lah păng ŭch geh nau rdja êng tâm săk jăn, ji âk geh nau tât. Dăn khân ay kơl mbơh sơm đŏng, hên găn lĕ nau nĕ đŏng tâm du năm. Ji